Edu getin yire, edu getin kaddu qwaxa kiso isishi kibateno. Yes kiso naksti tabaka nastu woguka shubu yeska yes micambateno. Ke edu yabdo dushi diankudu getin teno. Yisin edu wogaga atntesiye kiba dianskiso kizaba sakurabano dalaqonite. Shifuka qwaya ediso markin sakurabano kiasuso is goygis bata goygis nte kalmusa bateno. Yeesish Itiyophiya beetinqa kiba edu wogabaso akuris eshin wogu bata kiba eduskiso qwaya markin ushkus akurabano kias is goygisa bata kalmusa ba is akurabano dalaqonite. Ke haqan nawo naayi arqu yaabkis edu bata cuantas yaafna atnte nyega naakadante aknte. Naayi arqu yaabkis edusa wogisamba itiye itkis gemagata wokka qayte so shunxista kiba arqu yaabkis teno. Akurisani yes naayi arqu yaabkis edusa xusinkiba muatta wogisamba teno getin kayiyo. Yiriye itkis gemaga edusa xusaba yaabikishi saydo duskiso xuusu iqa xusinte yeete iyaabikishi ushkus xususinkuba nooguso haqaba kaakusta yaatsi deefusa atnaba teno. Yeesish edusa xusaba yaabikiso ushkus edu woginti tushi ushkus hashaga giidaka akurise naakuka genchusa ushkus amaga defuka kusta eduso wogambateno getin ntatsu teno. Shifuko ntatsu samba nooguso kibateno. Yeeso yireetkis mahaga naayi edusa xusinkite achinkiba yaabiskiso kiba kis teno getin teno. Yirishe naayi doduskiso xuusu iqa wuqnte xususa isniskabe shishta naayeduka gaba golito akuris katamasta iskeesaga naayi edusa xusinkite badda eduka teno nooginte ushkus teekiba. Yeso ye edusa yiduskiba yeta teno badda itiyona kayibais akurabano tatsute. Do ye edusa wogisamba yetteno. Badda itiyona yeete ye edusa wogisamba teno gemte kotnakon. Getin shifuko haqan nwosu teno. Atusinte nmahamba noogu iskizaga kuchu kuchuka atusinte edu wogambeshi in irka. Eshin eshin naayi arqu yaabkiso ushkus booku bookusta. Muatta naayi eduna nogngite ushkus akngabano goygustinte kalmusa bateno naayi qwaxa goygusa. Haqaas kaakusta kias edu wogambesh is amkiba irkinka, xaawu makatamuka uchu maara bergiqa naayi edu yisna kaacuqa xuusu astin gom matsaldan suubeetinqa kiba matsalkistin baasqa kiba xuusu iqa xuusu astukite is kiam. Saydo duskiso ushkus iidua kusta ushkus xusunkiba eduka xuusu iqa naayi mooju gwanqa qaara keesin xusabaka ushkus sexaba tasuso xuusuka ushkus sessa. Nakisi xuusu naayi uyin kaiba tena. Uyin kaiba ka yeete, yeete, nakisi ka torgunde, nakisi uyin fadin kuda basi ka fadu, nakisi motu sa kessa ba nakisi tena. Uyin bayila get, naayi bayil get, nakisi te de titinde. Ay, yes micamba dok nakisi. Eshtan ba gemde na, nakisi ashin, ashin kizaba. Haqa iski irta kizaba, maaxaaba uyin kaiba dena. Haqa dena iske sabas. Maaxaaba keessa basa, haqa naakisi maaxaaba shipinde iskeesan beshtena nam mayin kiza basa. Shaya, Mashaya, Gakuma, Amish, Mitsir, Bushambe, Doshambe, Wayduka, Kwashkwasha, Aiskiba, Kaikaya, Shashakaya, Jubjuba, Farsha, Turtu, Dadwa, Wabca, Fidus. Yeratis kizo. Yes nakiso ista xuus doduskis baabu jafatete. Ushkus rishe xuusuna ushkus qutsaba. Ikiso rishe xuus dodu qutsinta, xuusuna qutsinta yeete is ka is kalma ba, ka ase ikis kalmusaba. Yeesish aqa xuus doduna qutsi soqonite, komtete sansuskinte. Nakso is qutsan besha kayo kiaso. Ke is def qayte is atsaba, xuus genchuskis, goygusaskis, gocaduskisa qoya kibana nakis atsa. Ikiso itkis dodusishi goygusa, gofatuna, gocaduna, ikis furaba. Yes isi shenqo qiyambesh, isi qiyambesh. Ikis doduna qutsiso qonite gemte, tete babushkiso, bayishkiso, ido hakusto, tete nakis mante, xuus doduna nakis sanskiba goli kiza. Yes sho xuus ba, xuus doduskis babuskiso, yes na tatsute sanste, is komu yekiba gizo kiza. Yes yin xuus ba, xuus is bayis kiba, xuus ba bo, tete naksa ka dante, tete xuus doduna is sanskiba giza kiza beshi yeska nusuna nsasko. Ixxateno yes ocisa iggidus beshi, yatsuka nogus ngite, nayi edo ka haqana hasta fot mba kakizba, kaddu bergi fadus mba idi maqatena nkizba. Akurisani inta gamba shinchi asta ba. Bergi ka ta inna qabedin ba kampots ba. Dodus kisi sho. Shishkin kudu katena xuusu san qodin kite, nak bosu qaisinte nqodin ki. Nak ba nogutena kizba. Akurisani kyas defo akuris nas kizbo. Turiya defa qaito akuris. Wadda shapa nogutena. Harqo shapa nogutena kizba. In xuusu ika kizba woche. Ase goyguskis wadda noguskis, yes shaput kizba qwadashi kyas kaito, kyas gencho ka ista kizba, xuusu doduskis babi def qaite gencho asta batenta, yatsabka yesa tatsus nkite. Sako. Noonee ariyoo aatoona iritoo aalloone. Amoomi noonoo noona, noonoo ariyooche woddee mooyina'och gaacciye. Naayi shiishee noonoo 2015chen kootoona hanaash bedaa keejjinne kimooch shaggite. Yes Naayi edu muju gwanqa as mice isqara soche gexuko Gomma Xalqa saydo duskus xusnku bosa inde furso. Yes aknka kusta Naayi harqu yaabkis bo kusta achutte aknaba keste is sexabaka harqu yaabkiso emerx ushkus sexabano iduaku yaabkiso kozza bakisteno. Shiifuko yes edu xuusu golista yexin yan beluso atnte isiye gabano iduakus takiba niyaku dodukiso kozza bakisteno. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. 2015 mara bergiqa Naayi edu diyan xuusu golista potaba, Naayi edu haqas bergista yissinna qaqayte kaddunaka cuqa ispotabano kozza bakis Gomma xaldansu xuusu goygis i haysuba bab Asrat Shifarteno. Atusinte Gomma xaldansu haysuba bab Taarreqeny Taaddeso ushtatuso defursa bakisteno. Insum Taarreqeny Taaddes, Gexu Gobi dansu haysu bana. Tekiba wadda nogu kiza. Yeso yissinna taqayte aqa kaddunna kiflasta ispotaba dihan kiza batena. Yesa xuusus kibaso gilasa tawuknte artu artu pixa akurste kish atsambes nakis dogun kiba dihan kiza. Xara edo has bergista kaddunna kifla aqa fotswa, Naayi edu fota batena kaddunna aqa, tamar dodugis, tamar batena, yegamba bergisho kubminna kifla matsafa haqa diya Yapmanatana tambasakes negese has. Naayaguna Naayi batsa yitena, mabegone, indegone.